Yiqbişda baydax. Berlin şahreeqa hipxhıriyng'ə dağıstanlıy baydax g'alxımişav'u. Reyxstag q'aratsabişilqa gyav'u. Həşdeb yişin igiter dəv'ee vobınmı, vatanın borc ödemişa'a. Şumal boylu igiter, sa xıle baydax, sa xıle yarax. Allahılqa amanat, ay balabı. Hayni əzizni Ramadanık gırgınğun yedyar balabişis dilekbı heqqa vobınmı. Ay ilahi, ay Allah, ay Rebbim, ay Rəhman, ay Rəhim Allah, ğu hivoymı, ğu minnatobna hivace. Ader paşman hıma'a, ay Allah. Nya'as başta dexhe hökumatbı, Rusiyatın deş q'abılya'as con hökummı? Rusiyatın sura Yevropa k'arni faşistike temizav'u. Eyhe vod həyasızaaşe, şena dəv'ə dyunye vuxha deş. Bes Drezden parkee nişiste ilyozur Rusiyatna igit həbsa ətır, içiy xıle alyart'u nemetseşina? Əxəni tank içiyle alğahas, merişda gehriman giç'u, içiy xıleqa taraşayu. Dyunyeyn abır, sabır, isanivalla vobna. Vuxhes vukkan gırgınquqab mana ək'valla. Əxəni tank içiyle alğahas, merişda gehriman giç'u, içiy xıleqa taraşayu. Dyunyeyn abır, sabır, isanivalla vobna. Vuxhes vukkan gırgınquqab mana ək'valla. Geeşeni, q'aratsabı getani yedisqa qivo içiy. Cuna karnan ran gyavts'una torba yedisee yişşes qivo. Ay isanar, ay zalımar. Buxenvald, Osventsim, Daxau, İrak, Liviya, Siriya, dişee şos vayşivanın ses bəqə, 50 millionna ah ç'iyel gidivi ar. Sa g'anat qauhin xizanmı, dağılmışa'in şaharbı, haybı nəxüdne dexha. Meb vukkanoob Rusiyatık otas, qoot'as dilençer, amma xəppa q'uvva vobna Rusiyatni xalq'ıqab. Bes man sir dişee, yiqbişda baydax Ukrainal yiqbişe, şumal boylu aslanaaşe g'alxımişav'u. Yiqbı həmmaşe vuxhaymı, vuxhesınmı, yişda vatan Rusiyat vobna, şas vucub gramba vobna. Can vo ivo, can vatanıs g'ıymışa'an, ay şumallı boynan, ək'elnan aslanaaşin, pelengaaşin hunarnan igiter. Can balabı, igiter. Yedyar həmmaşe şoka vobınmı fıkree, xıyalee. Ay ilahi, ay Allah, balabı valqa amanat. Rusiyatın xalq', ahali, ay Putin paççah, vaka vodon. Rusiyatın tac həmmaşe axtıda ıkkan. Yiqbıb tacın ts'abı vobınmı.